Ai nang kanga ora iu ara karo ari anne io nua ia nei tari tari nako nako. Ana nako mai io kora. Ao a ko tana sia ia aki na neki na tokua. Ia ngaia ara kanne naki ki aki ki mana ngaia. A ko na mani kataroia nanganangaia te utu ke n te ia aria karo korone. Te utu teuana e bon tannako ma ana nangananga are teuana. Ao e a waaki ngkanne te rate are nako e. Inanon ia nangananga are karaia ke nang toko te ke nang kunia. Ngkanne ti a bia te ke Amerika ngaia tao a bon nako raoi te take te nangananga ngaia tao ti a bia te tai ngkanne. Inanon tiku iaon te inanon te nangananga ma are ai a bon are ian te ke are a bon ni mea. Ai bon te uea naba i rarikiia ngaia are ngkoa e a waaki te korona inanon te nangananga te boma are ian. Are bukutungan naki a ka. Ao ngkanne, kataratara n taketenga i tabean are. Ngkanne te kabonabwai bwa ngkoa, tao ngkoa. Uake teuana te nangananga, a buti te utu na. Are ngaia a bwakara ngkanne te nangananga.